Tambat, kau buka tambat, mana na kau pikir na tambat, tambat, weh, tambat. Doh, enem nambat en, Pak. Tambat, terus. Ah, dah. Nambat pe ma adangen pe. Tarik, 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 apa ada tarik situ. Weh. Oh, dah, dah bisa menaikkan, Pak. Ya. Coba, temu, temu, temu. Ah, payah, dah buka payah, dalit, dalit. Tok, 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 tok. Oh, Cek, berat ni, Cek. Ah, dah. Go, go, berat ni pe. Go. Nah, dah melecak. Go. Dah lipat, payah, nah. Agi mati, kan? Kuat, dah, kuat, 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 kuat. Ade kira Obama, Obama. Obama, Obama. Obama. Pak, mate Obama, mate, Pak. Mate. Dalit, dalit, Pak. Dalit, Pak. Eh, ma, amsak, Pak. Tolong! Tolong! Mane, tolong! Mane, tolong! Neku, neku, neku. Teka pe dade. Neku, neku. Kune. Ah, laus ke pe kiam. Kune, Ge. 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 Ah, agi bo hamukku. Ge. Ge. Ge, tunggu, Ben. Eh, imbangku tendang kalak dai dah. Isen. Daring ku tendang dai. Yah, isen pe. Si Obama. Yah. Kau jangan aku makin sana dah. Hah? Imbangku gila, hen. Yah. Tiga, Ben. Tiga, tiga. Aku tahu lagi lah. Eh, nah, masa balik kau nilai, Ben? Eh, mau takut kutu soal lain. Eh, Cek, mata dia mau balik ya, eh. Ketawamu leturang, perisakmu mahan, ateku en tenang. Kabang hayalku, kabang melayang-layang mendahi bubulan. Ge, ade. Bapak guling go manun. Yah, manun megune. Nden putar ngedai. Nden apa nama bapak ngedai? Ah, agi ngumpul manun ke. Yah, kuda ni. Eh, kuda. Agi putar ngedai, Ian. Yah, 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 yah. Yah, yah, agi ngumpul. Eh, pe ko manun mangan, mangan kuda, kata. Pak Cek. Oh, Cek, ko kuda coba main kuda, tangan bagi, Mas. Tapi ke ko an. Ah, ini pe ko main ko sen. Beli tapak di mana bapak beli main, main ko. Yah, yah, yah. Oh, Cek. Kau ada koran? Ya, ya, ya. Ko sa sana. Wah, kau, kau. Cek. Udah aku lenderan. Ah. Kau den, aku tenang Honda den, tenang Honda. Nek udah ceketan. Mana kau tambah sesada kami benteng apa, en? Allah ya Allah. Dah. Bonit memang ran. Oh, Cek. Mika kau siaan deh. Ngukun apa, Bang? Pak, Pak, oi, mike ngo ko. Ya, en baju sini ngo sakit en pe, ah. Pak! Oh, Pak! Pak! Mike ngo bapak gede pe. Pak! Oh, Pak! Pak! Ende baju deh, gerahen baju isen. Go. Bapak gede gerahen. Yo. Aduh, Pak, Pak, Pak! Buat lain pe. Ge, Ge! Toke pe, oi! Oi, tolong len, oi! Ge, tolong len, aku ne. Tolong len. Ih, saya dapat len. Kurang len. Oke. Pak Haji. Bapak, Bapak, Bapak. Minta maaf, minta maaf. Kepeng Pak Haji. Oh, Cek. Pak Haji, ini kepeng Pak Haji. Ada banyak lagi, Pak. Ini suamu no. Kebun nawang kuen, kebun na. Aku kepeng sawit wang. Aku anak nang. Aku sawit tiga wang, Mang. Kari. Sawit na. Usun ten. Ya. Barang tadung tu, len. Niki kita. Oh, jadi. Kuda kita bisa lentang anak, Pak Benden. Aku tuh, Nen. Oh, ada barang lagi, Pak. Nen. Ini ada cucuk kan, Du? Kuda lagi. Kune. Cucuk bige. Migong nasi. Ah, coba mo. Ah, sesada ia jemput ini. Oh. Absen. Niko, akapku ini. Ah, ini gua sana, Pak Haji. Allah ya Allah ya Rabbi. Oh, le, Je. Le, oh, gak sama kali kau dengan gak. Kau le, nolong konen, konen le dah. Selamat ku. Kune aku, Ndrai, kune aku, Ndrai. Manun ko deh, Pak. Allah ya. Apa kau deh, Pak Haji? Kena garing kau deh, Pak Haji. Oh, ini bogon kira ya, bogon. Kau tak kau, nah. Pasti bogon, bogon. Tenang kau, Pak Haji. Segen kaun kita. Gelam bogon kita, gelam bogon. Segen kaun kita, tenang kau, Pak Haji. Oh, begini, Pak. Ah, nu, kau jaga kau sehat, kan? Ah, nu jaga kau. Balik kita, Du. Ah, balik kita, balik. Segen Pak Aun. Aun, Du. Bu, cakap ni, Pak, Du. Kita, kita. Cakap, Pak, Pak, Pak. Kita, kita, kita. Ini lah, sebenarna bos tiga orang cocok kok gen kira. Aku sebenarna, nggih kak, tepat dah peraturan bos kita itu kan. Jadi, pengakapku, ia pembawaanna sistem pribadi. Jadi, kadang-kadang kune mo bahan dulu. Aku sebagai anggota, kadang-kadang bisa kubantah, bisa malot. Bang, itu kok kayak. Lo dah dulu. Ha, aku ngelah ini. Mbelen mo atena kata ki. Heeh. Mbelen ate bos tenda. Iya, iya. Tapi mak deng berhasil mengakapku. Tau rak tama du tah kune. Pokokna mengakapku orang mencocok es sarana. Weh, ngomong. Ngelah ini. Mencari kata ki matang dalam. Iya, tahu kan memang begini. Iya, kira Pak Haji. Ya, ini Pak Haji lagi lah. Pak Haji. Udah lagi. Ada toh? Eh, dikit naik. Eh, ada mo merdalan aku dah kau, Pak, ende. Patut ni ngo lungun dah kau kampung. Oh, duduk, duduk. Ni kem kare kena, ne? Eh, cerita yang membahas masalah bos kami. Iya. Duduk, Pak Haji. Tapi gimana duduk kare, orang kopi terus. Bos. Iya, mau cerita gitu. Oke, Asra. Weh. Iya, iya, iya. Dike ia, dike ia? Aku mesti kalau jumpa Pak Yen, nah. Tutup nak kau Yen. Tadi kau juga. Bukan bercakap ini, eh. Kau dah cakap ini, no? Bagi dok kalak mbelen ate mak. Ia mbelen ate kalak ini. Go. Mak deng kita dapat, mak deng berhasil. Ini kune. Maholi na hupa, masa ora laku. Kau mengatakan ku bos kene, tapi kene pesan, masa bos kene cakap dikit, eh? Pecat lagi nan. Oh, dok selain cakap ini ya, ya. Wah! Lah, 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 ini kira kakak Jubaida. Ju, Ju, kakak. Oke, isi kita. Agi kene ko isi kene. Agi kene, bos. Kawan-kawan bagi tangan tu lewat. Iya, orang pemain ni, mana lagi? Aku udah sampai kecil. Ajo kan, ajo kan. Ajo. Kune mangap kene, Sarika. Terus ajo kene. Kune mo, mikir bos deng, kejam. Enak mo. Padahal subuhna kami pegalken. Enak, Mang, kune gelah. Kune membuahan, ni kilo sekarang bahan enak. Orang berpikir. Ni kecil, dai. Oh, sama sekel dia. Masuk gini kita orang cewek. Gak kita, iya. Kemah, men. Bana kan, bang, ponton putuner. Iya. Batre. Gimana sekel? Ah, cepak lang parik. Apa cerita nolu gini? Oh, tanggung cewek. Ih. Cek, Bud. Ape, ngape, nah. Bukai gelang nekenen. Tagang itu, Bas. Pe, lebe. Oh, sekel mencok. Tagang itu. Oh, ada sekel mencok. Ada gitu cerita laut, Dek. Laut, cerita. Karen kalak i jenahin si Taki kan kirah kalak i. Agi paksa ngo tenggajak maen. Jadi begini ceritana Pak Haji. Ceritaken. Om, om, ija ada kalak jahat, Om. Golok, oh, muda-muda. Karemu seni dia kalak jahat dah. Kau jahat? Cepat dah, Om. Aku dah dulu. Tolong ke, tolong do. Letak ko sini! Dipelipat ko salah imbangan to! Laos terus, deh, pada terus. Laos ko, laos! Wege, we. We, jangan bah, kena juga lagi dah. Wege, we, wege. Hah? Wege, we. Ira gak mendabuh. Ah, telah nak kena i, kalah kita mo. Kune nggo? Ah, enggo salah aku nak kai. Kune cerita apa? Ah, aku cerita nak. Ko betulan kune serap. Telah Pak Pakala. Terus nggo. Betul. Aji. Balik terus. Bos, kita ada, kita. Aji, kita ada. Kune, gelem, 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 karena tenu, karena gelem, tenu, ben. Kune ke? Kune ke? Jauh gerak. Oh. Orang bertahan. Kune nggo? Kune ke mate kita nenda. Ah, kune sana. Otak dah. Tapi, asko. Enggo jadi, lain, ada kai. Enggo kare, kune kita lawan. Ya, uri ku mulai depoh dede, buburi dai. Ah, kita selesaiken lebe. Ah, apa ne ya. Cabut, oh. Dua, dua, satu, satu. Kau tak lek, ha? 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 Enak, aduh. Wah. Ute. Coba tak aku pernah kok, Ben. Ni ke? Tam kali ya deh. Ah, kita. Kari pada masalah ni, deh, asal semua. Cewekmu lah kau tungkus kai, masuk kai gana sangkare, sang tahu siam. Imo aku bela. Ah, maka kue nagai. Cewekku. Weh, ah, kau napa orang? Gantung hatiku. Weh. Aku kayak tu sana. Kayak karen mula jari-jari ah. Tak kali kau nampai tah mikir tau jak pora. Nang ina tu. Ui, kau. Ada pakara, berai lai. Lai kare di tangan gigi. Kan lu selewan kau boleh gai. Gimana sekali, ya? Kau begini pe ya. Aku ni kau. Galang. Gek, gek. Aku ni nggo cerita nak si Anton tadi. Ya, pokokna malong wan tondi, nggo aman kata nai, Pak Haji. Situ kau baka, tu boleh pe nana. Insya Allah, melanto kata bisa atas sina kau. Ah, gimana lagi balik kita? Aku balik ke kena. Kita balik, sama-sama kita balik. Ah, kita mo. Oh ya Allah, ya Tuhanku, selamatken omku da, ya Allah. Omku le, tanken bundaku. Selamatken, ya Allah. Tolong oratna aku jajanan, ya Allah, ya Tuhanku. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Om, om, kami ke kalak idai. Nggo kuambokken melae. Orang kecil icas leken selamat omen. Kuambokken di. Oh, manun. Arah, oh. Oh, enda. Patut lematek, buel matek ni dai. Nata kebun kan? Kebun juga kalak. Taken ampak nolak ke beruti, Om. Mula kena ampak, ulang katam kalak lah, mela kita. Ora ko jago, Om. Contohna, tong geluh, kalak ingus kau si Om ampong melae. Kan biasa ngen. Kan? Ini pe patut lematek ngo. Anak senina. Imbang kuari. Sikit sini. Oh, weh. Nang aku namanya lagi tegak tu. Kar ke ngku siken, Om. Serius ko ra, Om, ora kune kan, Om. Ora mo, ora kune-kune, hari bisa paen, en. Tong tegak kan? Kita jajan yuk. Ayo. Ayo. Oh, no, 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 sudah kok. Om, om, bunda aku kirim salam deh. Masih kau sedih batek, bunda nina kan? Ulang dan sebut. Jajan, jajan. Jajan, jajan. Janji leturang, cuba janjiken ulang tadingken aku, ulang lupaken. Juju, juju, ini bosku menelpon, dah ada nek rapat. Halo, Bos. Idike ke? Enda kami, teng julu. Ah, we, we, we. Suruh gawat. Kini jen mo, Bos, kini. Ini macam mana? Gimana kita tapi mesti kita ni, kita makan, kita jajan, mungkin. Migi, migi, eno, aku kan, men, kapten. Ini bisa bukan ya. En kami, Bos. Mana kau, Bos? Buat lagi. Ah, ini udah. Antar lagi ya? Hampir kami dai, Bos. Udah kune. Buat. Ih, semua buat. Antar ai. Tiga hari. Ini nama si Al dai? Kiri ya, Bos. Agi cuba telepon kau lebe. Telepon, Bos. Coba. Coba, Bos, ya. Ini siapa yang pamen? En mo, Bos, cewek anak Pak Haji. Oh, ih, pati kamu dengan anak enda? Eh, pamen, pamen ado? Calon pamenna bagi? Oh, cek, agi aku nggo salah. Nggo salah jodoh kena kin. Ampe aku salah bagi. Ah, ina kuda kumbaman batalken kami tunangan kalak i. Karing ku mengeleng-elengi, Bos. Oda kade, oh, tempo ni. Garis ku eleng-eleng kata kau ki. Oh. Ise gelarmu, Dek? Hah? Ise gelarmu? Gelarku Zubairah, Pak. Kami tak boleh. Oh, malam lu tangan ini. Baju ini ke kota ding? Hah? Ini ke kota ding? Kalau gua buka, Cik. Oh, gua. Nanti, nanti mampir anak gua. Ini mau baca. Ini coba mau geden. Kari, Pak Cik. Balik lah. Jujur. Wah, itu kareh lah. Asal tahu kakak mengisi paket nih. Ini lho, Bos. Ah, iya. Enda memang kepeng nggo lho. Wah, itu dia Pak Haji memang kuah kan sini, bai nari. Ih, pada sih kakak mang aku dapat mang. Dia jumpa aku bak anggota meriah. Itu ikut terus main. Tapi ya, gak ada kode Pak Haji. Ah, punya apa? Ulang nak tanya mau ulis denge. Ah. Nahan, bogohon mang aku, Mang. Iya. Ya, masih bogohen. Aku maju dulu nih. Iki ku kota kampung ini. Aku kita gak ada. Aku tukar no lagakken. Ah, tukar gaya mino. Asa ganteng teridah. Wah, kau ateku dah, ke. Ya. Kau ateku. Ya. Aduh. Kau tadi mau bahaya. Buka deh, nom, tambah mantap. Bang Anto, kau ni Bang Bos. Di kampung Tepin. Wah. Nego ya, Bang, deh. Iya ke, iya ke, Bang, deh. Udah nambing, nah, tolong, nah, ngopo, dah? Ko dia aku nolong, aku pe de boku. Kune mo de boku dai, betul nong puri. Bos Remi ke, Bang Anto. Ya, aku pe ora daku to. Kune ngo? Kene menulusi. Remi te tulusi, kamu. Oh, mak, mau de dulu. Kira bos ne? Kada-kada we bento. Ih, murah, ih, Bos. Aku ne. Iya, kayak preman-preman ide. Kune ora ke ko karen. Ora. Buat kai de ke buat? Ya, kona pe ikut mang dai? En kutolong mang dai. Ko hian ya, ca cepang kai. Tidak mau ini lo kai dai. En siap. Kona uwe kata kada buat dai, nang mau ini dai. En kutolong ya, Den. Oh, gini mang, aduh. Ada gak kare ko dah? Udah gini. Lo seorang mengatem ya, Bang. Terus cok bere. Ini ke bere deh. Ko nang udah mikir kami nak kahilai. Jahat di. Aje. Nang kita duduk babang kumi. Bige, bige para budu mikir ya. Oh, aku lagi sedang aku do. Para budu mikir ya. Isi aku dendai. Ada lah ya tempat aku duduk. Aku dapat duduk. Paduan. Tarik udah. Lihat coba amankan sekali. Batu ini kita jumpa. Nih kok. Tarik kenapa aku? Lagi ya pem. Orang mungkin kawan kami lo kalah. Ya kita pem gini jalan. Jalan lagi aja. Bos, bagi kan murid kami enda, Bos. Jadi hati-hati ke. Iya, Bos. Aku isi tenang-tenang. Iya, Bos. Paling no kita bikin no. Pakai ban ngo, Bos. Ngomong hati-hati ke lako ke. Halo, bentar. Jadi kene Pak Haji, Pak, kenapa dai? Ini kita jumpa ni? Ada nah kami jumpa dai ini. Bagi kalak si antum merubat. Kami, oh, si antum lus dunia. Ya. Kami pera koge. Medalan mang bak oge enda, pe hana gimin sada na kita roh ge. Mandok enda koge, kuigi kut mang ya pe ne. Kira no oge enda no. Berarti ngono kake sada ne. Enggo mang kateku lebih na 7 bulan 8 bulan ne saling kenal mang kami ge. Oh, dara ge. Aku mang ngasal ka pen. Piro leta? Aku niki aku bisa ngira ba pen. Kai tapi dingin. Oh, roh ba ge kari dingin. Ibu, teh dingin lo pana? Bisa jadi. Teh dingin ambil ge. Piro, piro, piro? Kau minum terus. Ge, minum kami leben ge. Halo. Kelang-kelang soka Pak Haji. Kari rene ge. I calon cewek anak mari. Ha, kemudian. Pati kami nak mende. Memang mende, isa payah kuakap waktu kita mencerita bak si Obama na bayang gunung bari. Anakku pe mbelen nanti ni. Cewek kai. Bang kami ni Pak Haji. Kona pe dukung mende bamu mengkatana. Sara deh bari pora tepekare mo. Lega kama mempena demo, lang te tukar enda no, kam te cocok no. Oh, bos en, katana gak ada bana. Ya. Kuda bagi kita cerita lagi, agi kan mesang no ko anakku no. Kune siapa? Haji anak apa i? Ya, mbelen ka bati anakku kune ngo kita. Saya jodoh anak bari. Bahati lain nggo pe akalmu no ki Asran do. Ih, jangan tempat kak muen. Ada ke cocok nen. Pokoknya di Pak Haji tolong ko mang aku mang. Yah, aku. Minum le, minum, minum. We, we, we. Nan, aku pe aku geget minum neng joko sebegi kejar. Aku pe ratu kotom. Geget pun neng idah ko. Gak ada tangkal ku datom dengan pagi Asran nen. Nah, aku batuk mo. Goh, mati kita. Ih, di kono nen. Meninak mo, kelok mata gua. Gak cuma aku kena kan. Hei, orang minak aku balik. Ya, kau aku ambil nen. Kona ulang to. Kona bes lewan tulus. Pada bang muka tanah bang, gua sekap nanti ini banget aku. Sekap no. Wis sudah mi. Bos kenen Pak Haji mo rasa dah. Kule. Apana deng du mende bana ina gak na? Aku bukan mana tu koto. Aku tersenget aku dah ko masa mudaku ni. Orang mau ngomong aku bersalah di Asran nen. Sehat gelah ni. Wah, dah kona terus ada ku kawin. Aku dia lebih ada tongkon. Kau tanya anu kau siapa aku bang kona no. Betul. Agi, ngo kona-kona tolek lang ni, Bos. Saya dengarkan haso ko. Ngo kau tu mana, Bos? Aku siamo ateku dah koto doholi. Idah na bukum biak iya. Ingo si kau ateku mera bagian mantap gelah nen. Enda mena jaman Pak Haji biar ada buku. Agi kan mati urek no gelah nen. Iya, ku yen. Ya. Otang masalah mate urek dah. Agi kari gelah nen. Rencanaku berumah tangga cukup sekali. Jadi kupilih-pilih si mende laguna. Ulang lagu rock. Ikilot nenge i. Bon bawa ke imito. Ora dangan konei. Bang Bodia, mora asal-asal takune ngunahan tei i. Iya kawin ini lebe baku tu betoh nahan ni. Wah. Pilihlah. Kau tu betoh pilih si kangken. Ya. Oh, dah mam gini bimbing ya mende-mende. Ya tahat bimbing. Winggi. Mate urek mo ko gelah ni kune ge Asran lu. Pasti. En mo ya? Jadi ngo kawin, tolek menulusi. Iya. Gentleman gelah ni. Ko, ati tu. Gentleman yang gina. Weh, memang. Orang cocok kok kene nah, balik, balik, balik. Kita, kita, kita. Seang kubangun, seang meteduh, bagi mang tedong, kutedong meteduh. Tah lot salahku, cuba kataken. Tah lot silapku, cuba pesengetken. Ulang-ulang tulus i dalan masa kita sirang. Tah lot salahku, cuba kataken. Tah lot silapku, cuba pesengetken. Ulang-ulang tulus i dalan masa kita sirang.